Good morning! Happy weekend kaniayo amin. Daytoy nga weekend, we will finish 2 John, the last part na. We will be focusing on verse 7 inggana 13. Okay? And the introduction tayo ay quoting from the late R.C. Sproul. Daytoy ti kunana, false teachers have been troubling some of the Christian communities by attacking the central truth of the gospel, that Jesus is the anointed one, the eternal Son of God, who took on human nature to accomplish salvation. Now, to reject this truth is to reject all hope of reconciliation with God, while to receive it is to receive God Himself. Now, John warns the lady and her household that the work of the false teachers threatens their spiritual progress and even their hope of eternal reward. In the face of such dangers, the only safe course is to avoid all involvement with the false teachers. Okay. So, ti title na di message ti tatta, Avoiding All False Teachers. Before nga basaen tayo di text tayo, agpray tayo pay. Heavenly Father, we thank you for your word that just inspires us, enlightens us, encourages us. We pray, Lord, that you allow us to study it with our heart. In Jesus' name we pray. Amen. Basaek ti text tayo, ah. Kunana di 2 John verse 7. Many deceivers who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh have gone out into the world. Any such person is the deceiver and the antichrist. Watch out that you do not lose what you have worked for, but that you may be rewarded fully. Anyone who runs ahead and does not continue in the teaching of Christ does not have God. Whoever continues in the teaching has both the Father and the Son. If anyone comes to you and does not bring his teaching, do not take him into your house or welcome him. Anyone who welcomes him shares in his wicked work. I have much to write to you, but I do not want to use paper and ink. Instead, I hope to visit you and talk with you face to face so that our joy may be complete. The children of your chosen sister send their greetings. So, daytoy nga study tayo tatta nga aldaw, dua nga parts. Di part 1, adalen tayo according to our text, di description iti false teachers. Di part 2, no ania met iti aramiden tayo. Okay? So, di part 1, they're called deceivers. False teachers are deceivers. Kunana di verse 7, many deceivers. The deceiver is the opposite of the truth. Okay? Ni Apo Dios iti paggapuan ti amin nga agpaypayso, the truth. Now, di demonyo met iti paggapuan ti amin nga langsot. He is the father of all lies. Iti Revelation 12:9, kunana, the devil, the great dragon that was hurled down, the ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth and his angels with him. Talaga nga iyadayonakayo iti Dios ti demonyo. Di ba? Ti demonyo, iyadayonakayo ti Dios. And he is a very crafty being. Ti paboritona di kunada nga half-truth. Gamin no nagduma di langsot, nalaka nga makita. No narigrigat nga makita di half-truth. Di ba? Malagipko tuloy di fisherman. Di fisherman, no agbanbanniit iti sida. Okay? Alaenna di uod. Ikabilna di uneg ti hook. Tatta, agsuswim di sida, ti makitana di uod. Nga hanna ammo, di unegna gayam, adda ti hook. So, no kimmagaten, aket na-hook isunan. Dayta ti aramid iti demonyo. They are deceivers. And they use half-truths or half white lies, no ketyo. Or, they also have wrong doctrine. Mistake ti doktrinada. Kunana di verse 7, many deceivers who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh have gone out into the world. Idi tiempo ni John, dagidi false teachers, malagipyo dagiti Docetists, dagidi nga iti pammatida ket ni Jesus Christ kano awan iti lasagna. Espiritu lang isuna. Dita ti pammati ti Docetists. Ditoy tatta ti talaga nga i-handle ni John dagiti Docetists. Ngem in the modern times, awanen unay ti Docetists. Ti adda tatta, dagiti false teachers who proclaim false teaching. Kasla kadagiti Jehovah's Witness, dagiti Mormon, dagiti Iglesia ni Cristo, ken adu pay nga kulto. They have a non-biblical view of Jesus. Yan. Basta any religion that does not have a biblical view of Jesus is a false teaching. And these false teachers, with their false teaching and their deception, are called the Antichrist. Tuloy tayo verse 7. Many deceivers who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh have gone out into the world. Any such person is the deceiver and the antichrist. Okay. Tatta, verse 9, kunana, "Anyone who runs ahead and does not continue the teaching of Christ does not have God." So, no suroten tayo dagiti antichrist, we do not follow God. We do not have God. Ket ti aramid dagiti nga demonio, ket kasla nga ti pakitada ket agpaypayso ti susuroten nga haan gayam, iad-adayonatayo iti Dios. Dua nga example ti itedko kaniayo. First, dagiti Mormon. Kunana, "Jesus is the central figure of theology. According to the Mormons, Jesus is the savior of the world." Kasla mayat met, nga? Sounds good until you realize that according to them, they believe Jesus to be the firstborn, the spirit child of God the Father and a heavenly mother. Haanyo nga makita diay Biblia dayta. Nowhere in the Bible will you find a heavenly Father having sexual relations with a heavenly mother. Awan ti heavenly mother, adda lang ti heavenly father. Okay? The Jesus of the Bible, the biblical Jesus, was conceived by the Holy Spirit and was in the womb of Mary. Okay. Speaking of Mary, dagiti Katoliko met, kunana, in the Catholic faith, the idea that Jesus listens to Mary is central. Catholics do not view Mary as someone who answers prayers herself, but as an intercessor. They ask Mary to present their needs to Jesus, trusting that as his mother, she holds a special place in his heart and he listens to her. Adu kaniayo mamati daytoy, di ba? Kasla nga kasta met nga. Mamatika met, dumngegka met ken ni nanangmo. Dayta iti, it almost makes sense. Ngem ania ti kuna ti Biblia? The only mediator, the only intercessor is Jesus Christ. Awan sabali. So, haan nga mabalin ni Mary. Kunana diay 1 Timothy 2:5, "For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Jesus Christ." Okay? So, kunana diay Hebrews 7:25, "Therefore, Jesus is able to save completely those who come to God through him, because he always lives to intercede for them." So Jesus Christ is our intercessor and our mediator. Ania kadi ti papel ni Mary? Awan. Okay? Diay papel ni Mary nga as intercessor, inaramid ti demonio. Tapno imbes nga agwalotayo ken ni Jesus, agwalotayo ti sabali. Amin nga waloyo nga napan ken ni Mary, napan idiay demonio. That's the truth. Okay? So, kasanotayo ngarud nga aramiden, nga ti aramidentayo? One, yung verse 9, "Anyone who runs ahead and does not continue the teaching of Christ does not have God. However, whoever continues in the teaching has both the Father and the Son." So, we need to continue in the teaching of Jesus. Masapul surotentayo ti instruction, ti teaching ni Jesus Christ. Ngem kasanotayo nga aramiden nga suroten ti bagbaga ni Jesus no haantayo nga ammo no ania ti sursuro ni Jesus? Di ba? Make sense? Ammoyo, iti tandaanyo, IRS, intentional, regular, and serious study of the Bible. That's the only way nga maammuantayo ti teachings ni Jesus Christ. Ammoyo, malagipko idi ubingak nga Kristiano. Awan met ti nangibaga kaniak nga basaen ti Biblia. Awan. Ngem ammoyo, apay, adda nga ti kasla nga riknak nga apay nga masapulko nga basaen diay Biblia. Awan met unay ti ammok ti theology, uray nga tatta. Ngem apay nga kasla ti mangiguyguyod kaniak nga basaen ti Biblia? Of course, now I know that's the Holy Spirit in my heart. Nga mangibagbaga, "Basaem daytoy." And it's the same Holy Spirit that allows me to understand the scripture. Maawatak ta ti Holy Spirit ti mangited iti panangawat iti sarita ti Dios. Okay? So, every time nga lukatak daytoy Bible, kasla nga lukatak daytoy treasure eh. Kasta, kasta, makalumawag ti matam nga kitaen dagiti nga agpaypayso. Okay? And I encourage you to do it. Intentional, regular, serious study of the Bible. Tapos no ammoyon no ania ti agpaypayso, then we need to continue doing the truth. Okay? Kunana ni James, iti James 1:22 to 25. "Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself, goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues with it, not forgetting that they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do." Ammoyo, it's your choice eh. Either sumurotkayo ti ibagbaga ti sabali nga tao, especially the false teachers, or surotenyo ti ibagbaga ti Biblia. Your choice. I personally chose to follow God's word. And guess what? And the reward na, di ba? They will be blessed in what they do. I choose to follow Christ and receive the blessing. If you choose not to follow, ania ti opposite ti blessing? Curse or malas. Dita ti mapan ti biagyo no haanyo nga suroten ti ited ti bagbaga iti Dios. Awan ti tengnga, awan ti kagudua malas. Kagudua malas is malas. Okay? Half blessing is still a blessing. One-tenth blessing, still a blessing. One-fourth blessing is still a blessing. So, either you are blessed or you are cursed. The third one, avoid the deceivers, the antichrists, and false teachers. Kunana di verse 10. If anyone comes to you and does not bring this teaching, do not take him into your house or welcome him. Anyone who welcomes him shares in his wicked work. Ti panpanunoten ni John ditoy, jay literal. Ta idi umuna nga tiempo, dagitoy nga religious leaders, apanda ti maysa nga town, apanda ti maysa nga town, agkaskastada, umik-ikotda, isursuroda ti tao. Ket awan met pagyananda. So, they rely on the hospitality dagiti nga tattao. Umaykayo, agyankayo ti balaymi, kasdiay. So, kuna ni John, haanyo nga paturturogen dagiti nga tattao di balayyo. Ket tatta nga tiempotayo, ania nga dagiti. Awan met ti kaskasta nga umik-ikot nga false nga teachers. It's bringing in the false teaching into your home. Okay? It's bringing the false teaching into your home. Okay? And dita ti problema eh. No you allow the false teaching into your home, you're not only creating a problem for yourself, because kunana di 11, anyone who welcomes him shares in his wicked work. Kasama kayon iti trabaho ti demonyo no inaramidyo dayta. Ket ti kayatna saoen that bringing in the false teaching into your home. In our text, jay verse 9 kunana, anyone who runs ahead and does not continue the teaching of Christ, does not have God. Dita ti kunada nga progressive thinking. Adu tatta ti tattao, progressive ti thinking da, they want to be called progressives. And I have no problem with the progressives eh. Progressives want equality. Isu met ti insuro ti Biblia. Progressives want discrimination. Isu met ti insuro ti Biblia. Progressives, kunana, dapat love the environment. I have no problem with that. Because dita met isursuro ti Biblia. Ngem, adda ti maysa nga klase nga progressive thinking nga adda ti problema. And here is a quote from GotQuestions.org. God's word means what it means and says what it says. Convoluted rejections of clear biblical teachings about sin, gender, sexuality, salvation, sanctity of life, family, morality, scripture, and so forth are not progress toward the truth. Neither does a reinterpretation of scripture represent an evolution of truth. Truth does not progress or develop. It exists and we either come closer to it or drift further away. Dayta ti agpaypayso, either we could draw closer to it or umadayo tayo. Okay? Which leads me to my final illustration of bringing in the false teaching and false teachers into your home. Ammoyo, di ubingak, dimmakkelak diay La Trinidad, adda ti kasla nga practice diay Trinidad, di adda diay imahen nga kasta, isursursurda ti balay-balay, nga? Tapos ipanda diay balayyo, agwalo kayo met, alam mo, diay community, then bigat, sabali man nga balayen. Agkaskasta, inggana umabot diay imahen, inggana diay simbahan. Idi ubingak, haan unay nga pagan-ano, ta, wala lang. Ngem, tatta, nga nakitak dayta. Okay? No iyunegyo dagita nga imahen ti balayyo, no dagita rebrebulto, iyunegyo ti balayyo, you are not only bringing in the devil in your home, you become an active agent of the devil. Anyone who welcomes him shares in his wicked work. Dayta ti kayatko nga ipakita kaniayo nga dapat kitaentayo ti aramidentayo. Ta no aramidentayo ket konkontraentayo diay Biblia, haantayo lang a konkontraen ni Apo Dios, suportarantayo pay diay demonio. That's very scary. Okay? And if this message makes sense to you, praise the Lord. Siguro talaga nga adda ti Holy Spirit diay pusoyo. Ngem, no nasaktan kayo ti nga message, kasla nga, apay nga, madi met diay imbaga ni Raymond. Awan ti imbagak nga haan nga agpaypayso. This is the Holy Spirit speaking to you now through me, and I believe that in my heart. Awan met ti impakitak kaniayo nga haan nga kusto. Ket no kasta man, no haankayo nga agdengngeg, denggenyo kadi ti imbaga ni Jesus Christ. Diay Mark 1:15. The kingdom of God is near. Repent and believe the good news. Let's pray. Heavenly Father, I pray for all the people listening today, Lord, that your Holy Spirit would capture their hearts, Lord, and release the truth and take them out of the bondage of idolatry, the bondage of sin, the bondage of false teaching, and bring them into your light that is full of blessing. And we thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Have a great weekend. God bless you.